Waten-qaa piyugngauten? Igarta Angass'aq Sally Samson, pilinguarta Quriciq Maria Nicolai. Naaqista Aaquqsaq Brink. Tengyugngaunga. Elpet-llu-qaa tengyugngauten? Qang'a, tengesciigatua. Napamek neryugngaunga. Elpet-llu-qaa naparturyugngauten? Qang'a, naparturciigatua. Nunam aciani tarrarcugngaunga. Elpet-llu-qaa nunam aciani tarrarcugngauten? Qang'a, nunam aciani tarrarciigatua. Mer'em aciani kuimaryugngaunga. Elpet-llu-qaa mer'em aciani kuimaryugngauten? Qang'a, mer'em aciani kuimarciigatua. Aanaka qecugngaaqa. Elpet-llu-qaa aanan qecugngaan? Qang'a, aanaka qeciigataqa. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvakarluci.